مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ دیکھوں تو دیکھ کے جاؤں برابر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ دیکھوں تو دیکھ کے جاؤں برابر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ حمد خدا سے تر ہے زبانیں، کانوں میں رس گولتی ہے اذانیں۔ حمد خدا سے تر ہے زبانیں، کانوں میں رس گولتی ہے اذانیں۔ بس ایک صدا آ رہی ہے برابر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ مانگی ہے میں نے جتنی دعائیں، منظور ہوں گے، مقبول ہوں گے۔ مانگی ہے میں نے جتنی دعائیں، مقبول ہوں گی، منظور ہوں گی، کیونکہ میزاب رحمت ہے میرے سر پر۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ السلام علیکم شرفدار آک۔ ای اٹ نما میزبان حاجی یونس لہڑی، کنا پروڈیوسر جمال ترین نا نیماغا، تینا حاجی یونس لہڑی نا نیماغا ای کل شرفدار آک ءِ ہرا کنا شیئر اٹ کنے ہرنگو، ہرا کنا شیئر آن پیشن ہرنگو، ہرا بلوچستان اٹی ہرنگو، ہرا بلوچستان آن پیشن ہرنگو، ہرا پاکستان اٹی ہرنگو، ہرا پاکستان آن پیشن ہرنگو، کل ہروک آتے ایڑ ایلم لمہ اخس ارے، کل ءِ تینا پروگرام اٹی بخیر اٹ پاوے۔ شرفدار آک، اینو نا ہم بھاز بہترین ءُ موضوع اسے، بھاز بہترین ءُ گچین ءُ، اور اینو پگہ نا کہ ہرا مسئلہ مسائل آکو، ہرا ننا چنکا چنکا غلطی کو، او توجہ غان شرفدار آک نن تینا رشتہ تے گوئنے، نن تینا تین پہ تینی ءِ گوئنے، نن تینا ایلمی ءِ گوئنے، نن تینا اے قریب انگا رشتہ غاتے گوئنے کہ ہراسٹ کہ ارے ننا چنکا چنکا غلطی تا وجہ غان کہ ارے ننا مضبوط انگا، ننا خڑک انگا، ننا کہ ارے بھاز اہمیت انگا رشتہ غاک ننے آن کہ ارے پنرہ۔ شرفدار آک، ہندن اسہ قول اسے نا کنڈا بریوہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا قول ءِ کہ رشتہ نا کہ ارے خوبصورتی کہ ارے اسہ ایلو نا ہیت ءِ برداشت کننگ ءِ۔ اگر نن اسہ ایلو نا ہیت ءِ برداشت کینہ شرفدار آک، تو ننا رشتہ غاک کہ ارے مضبوط مریرہ۔ اگر نن بے عیب انسان تلاش کین، او تلاش اٹ کہ ارے نن تنیا سلنہ، ہندا تنیائی ٹی کہ ارے نن اکثر تینا رشتہ تے گوئنہ۔ شرفدار آک، ہندن کہ مست ئنا کہ ہرا مخلوق ئس او رشتہ نا اہمیت ءِ چائسکہ، او رشتہ غاتے کہ ارے سنبھالارہ، او رشتہ نا، او تینا تعلق ءِ کہ ارے قائم تخارہ، خواہ او کہ ارے دوست ئس مسکہ، عزیز ئس مسکہ، ہمسایہ ئس مسکہ، خواہ او مر ئنا ہی رشتہ دار ئس مسکہ، مر ئنا ہی اونا کہ ارے تعلق والا ئس مسکہ، اوتے تو تعلق ءِ تخاکہ۔ لیکن اینو پگہ مخلوق پریکٹیکل مس، ہندا وجہ آن پریکٹیکلی آن اور کہ ارے داسہ صرف تعلق آن کہ ارے فائدہ نا تعلق آن ہرفیرہ۔ اور داسہ کہ ارے ہرا مخلوق کہ دا زمانہ ٹی ءِ، دا زمانہ ٹی ءِ شرفدار آک دا کہ ارے پروفیشنل مسنو، یعنی او نے تو ہمو ٹائما تعلق تخرہ ہرا ٹائما اوتے نے آن فائدہ ئس مرے۔ شرفدار آک، دعا ہندادے کہ نن تینا دوست عزیز، قریب سنگت ساتھی اخس اریر، اوتے تو ننا رشتہ ہندن مضبوط مرے، ہنداخس مضبوط مرے کہ اسہ ایلو ءِ کہ ارے نن مری نا پن ءِ ہلپن، اسہ ایلو آن کہ ارے جتائی نا پن ءِ ہلپن، اسہ ایلو نا است خرابی نا پن ءِ ہلپن اور اسہ ایلو نا کہ ارے مری نا پن ءِ ہلپن۔ شرفدار آک، نم کہ ارے ننے ننا پروگرام ٹی بشخ ہم ہلنگ کیرے، ننے کالم کننگ کیرے، لائیو کالم کننگ کیرے۔ شرفدار آک، ای تینا بیٹھک ٹی کہ ارے مہمان ہم تنتو ساڑی کرینٹ اور مہمان کہ ارے کنا زیبا انگا مہمانکو ہرا کہ ارے تینا خدمات آتے تسنو نعت خوانی نا حوالہ ٹی، او تینا عمر ءِ کہ ارے نعت خوانی نا حوالہ ٹی کہ ارے وقف کرینو۔ او کنا استاد آتیٹی ہم اونا شمار مریک۔ شرفدار آک، اینو نا بیٹھک کہ ارے نعت خوانی نا حوالہ ٹی ہم کہ ارے مچہ ننے مزیدار مریک، مچہ ہروک آ مریک، بنوک آ مریک، خوبصورت مریک، سکون مریک، اسہ خوشبو اس مریک۔ اے خوشبو انتکہ مریک؟ انتئے کہ حضور نا ثنا مریک۔ شرفدار آک، ای بریوہ تینا مہمان نا نیمہ غا۔ اولیکو کنا مہمان کنتو ساڑی ءِ، او کہ ارے انجینئر الحاج شیخ عبدالغنی چشتی صاحب ءِ، ہرا صدر اعلیٰ حضرت نعت کونسل نا صدر ہم ارے، اور او کہ ارے تینا زندگی نا 50 سال ءِ کہ ارے تینا دا نعت خوانی نا شعبہ ٹی کہ ارے وقف کرینے، اور بے شمار کہ ارے اونا کہ ارے شاگرد ہم اریر، او تینا کہ ارے اسہ اکیڈمی اس، نعتیہ اکیڈمی اس ہم چلیفک، ہراٹی او کہ ارے چناتے ہیل ایتک، او تینا اراٹی اسہ تینا ایریا اس، اسہ کمرہ اس، اسہ جاگہ سے او تنکہ وقف کرینے، ہندن کہ تینا زندگی ءِ نعت ئنا حوالہ ٹی وقف کرینے، ہندن تینا ارانا اسہ کونہ ئس ہم وقف کرینے نعت خوانی نا حوالہ ٹی۔ او شاگرد آتے ہیل ہم ایتک، اودے مزید کہ ارے پالش ہم کیک، اوتے خوبصورت اونا آواز آتا خوبصورت کننگ، اوتا کہ ارے تینا زندگی نا کہ ارے ہندن تینا زندگی ءِ وقف کرے، خوبصورت کرے نبی نا ثنا ٹی، ہندن او تینا شاگرد آتے ہم خوبصورت کیک۔ شرفدار آک، اسہ شاگرد اس، ای ہم نما مون آ تولوک اٹ، ای ہم اونا شاگرد مسنٹ۔ الحمدللہ، اینو داڑے تولوک اٹ نما مون آ، نم کنے بنیرے، دام کہ ارے اونا کہ ارے خدمت ءِ۔ اور اسہ واقعہ اس کہ ارے اونا بھاز دلچسپ ءُ اور بھاز بہترین ءُ، بھاز اسہ خوشبودار ءُ، اسہ بہترین ءُ واقعہ اس کہ اونا زندگی ٹی ہرا رونما مسنے۔ شرفدار آک، او اسہ جاگہ اس محفل اسے ٹی نعت خواناکہ، نعت خواننگ خواننگ ٹی کہ ارے اسہ اللہ نا ولی اس، اسہ اللہ نا کہ ارے بھاز مہربان ءُ، حضور نا بھاز مہربان ءُ امتی اس کہ ارے اوڑا مہربان مس، تینا قیمتی انگا دو ئنا گھڑی اودے تس کہ بھئی نی بین تے۔ حالانکہ شیخ صاحب کہ ارے داڑان او منع ہم کرے کہ بھئی آیا کہ ارے دا نا گڑا ءِ۔ ہو سکتا ہے نی ہنداخس حضور نا عشق اٹ کنے تننگ اُس تے تو داڑان کہ ارے پگہ نا دے کہ ارے نا اُست اٹ بروئے کہ نی کنے تسوس تے، او پارے نہ، ای دادے کہ ارے نیکہ وقف کریٹ، دا حضور نا پن ئکہ نیکہ وقف کریٹ، ہراکہ نی حضور نا پن ءِ خواناس، ای حضور نا پن ءِ بنگٹ، اے کنا اُست اٹ لگا، اے کنا عشق کہ ارے مزید بیدار مس، ہموڑان ای نے دادے ایز اے تحفہ تننگ اٹ۔ ای بریوہ تینا نیمہ غا، تینا مہمان نا نیمہ غا۔ السلام علیکم شیخ صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ خیریت سے شیخ صاحب؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ صحت اچھی ہے آپ کی؟ اور شیخ صاحب نا شرفدار آک اسہ دا ہم ارے کہ او ماشاءاللہ ہشت زبان اٹ کہ ارے نعت خوانانے، دا ہم اودے اللہ پاک نا کنڈ آن، اللہ نا حبیب نا کنڈ آن شرف حاصل مسنے کہ او ہشت زبان اٹی ماشاءاللہ کہ ارے کلام خوانانے، حضور نا ثنا گوئی ءِ کہ ارے ہشت زبان اٹ کرینے۔ ماشاءاللہ۔ اور ارٹمیکا کنا مہمان، کنا ایلم کہ ہرا کنتو ساڑی ءِ، اونا پن کہ ارے محمد درویش قادری ءِ، اونا ہم بس بھاز جوانو توار اسے۔ اکثر نن پروگرام آتیٹی ہم اوار مرینہ، اودے بننہ، او ننے بنک، اینو کہ ارے او کنا بیٹھک نا کہ ارے زینت ہم مسنے۔ ای اودے ہم تینا پروگرام اٹی بخیر پاوہ۔ محمد درویش قادری بھائی، آپ خیریت سے؟ جی شکر الحمدللہ۔ ٹھیک ہو آپ؟ مزاج اچھے ہیں؟ بڑی مہربانی۔ گھر میں خیریت؟ آپ نے عزت بخشی، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ جزاک اللہ، مہربانی۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ شرفدار آک، تو اینو نا موضوع کہ ارے رشتہ نا حوالہ ٹی، رشتہ نا کہ ارے بھاز کمزوری کہ ارے انسان نا کہ ارے، ہرا کمزوری ننا رشتہ غاک اینو پگہ کہ ارے مست کہ ارے ہندن مضبوط مسرہ شرفدار آک کہ او اسہ دسک الو اوٹی 50 دسک اٹ تفوک مسرہ۔ اینو پگہ نا رشتہ غاک صرف اسہ ہمے دسک اٹ تفوکو کہ اسہ ایلو نا اسہ چنکو ہیت اس ہم نن اسہ ایلو آن برداشت کپنہ اور او دسک ہندن کشکنگک، اللہ معاف کے، کہ او زندگی بھر کشکنگک اور ہندن کشکنگک کہ اسہ ایلو ءِ نن ولا ہُپنہ، اسہ ایلو ءِ حتیٰ کہ نن سلام دعا ءِ، نبی نا سلام ءِ ہم نن الینہ۔ شرفدار آک دا نن کہ اسہ المیہ اسے ننا معاشرہ ٹی، ننا قوم ٹی، ننا ملک ٹی، اللہ غان اور اللہ نا حبیب آن دا نن اونا بارگاہ ٹی دعا کینہ کہ اللہ پاک ننا پاکستان آ رحم کے، ننا رشتہ تے ہرا کہ نن ایلم سنگت ساتھی دوست عزیز اخس اریر، نن تینا رشتہ تے مضبوط کین، نن اوتے کہ ارے اسہ ایلو آن کشکپن۔ ہندن کہ بھاز جاگہ کہ ارے ہندا ہیت ءِ کہ کننگ اٹ کہ انسان کہ ارے رشتہ انت کہ پنک، اسہ دسک اسے ٹی انت کہ تفنگک، او دسک اٹ دا وجہ غان تفنگک کہ ہرا انسان کہ ارے غلط فہمی تینٹ او دا غلط فہمی نا شکار مریک اور اونا سوال نا جواب ءِ ہم او تینٹ ایتک، بجائے او انسان آن ارفنگ آن، بجائے او انسان آن کائے او مخاطب مرے، اوتو ہیت کے کہ بھئی آیا نی انت اسے آن کنے آن ناراض اس، انت وجہ سے نی کنے آن رشتہ ءِ پرغانس اور انت وجہ سے نی کنے آن تعلق ءِ پرغانس، بجائے اوڑان نن اسہ ہمو سوال غلط فہمی ءِ تینا ذات اٹ پیدا کینہ اور تینا ذات اٹی تینے آن سوال ہم کینہ اور ہمو غلط فہمی آن کہ ارے ننے آن بھاز گچین، بھاز ہنین، بھاز پیارا و سنگت رشتہ دار ننے آن کارے۔ تو شرفدار آک ای اسہ ٹیلیفون کال اسے نا نیمہ غا بریوہ۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ کال منقطع مس۔ شرفدار آک نم ننے کال کیرے، بالکل سوال ہم کننگ کیرے اور تینا زیبا انگا کہ ارے خوبصورت نالج ہم کنے تننگ کیرے۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کنا خواجہ دیر ہیت کیسہ، ہراکہ ہیت کیسہ؟ محمد یوسف ہیت کننگ ٹو پنچپائی شار آن۔ محمد ایوب بھائی، پنچپائی آن نن نے تینا پروگرام اٹ بخیر اٹ پانہ اور ننا نی موضوع نا حوالہ ٹی انت پاننگ خواسہ؟ اگر تینا خوبصورت انگا اگر نم تو نالج اس ارے، رشتہ نا اہمیت نا حوالہ ٹی نم انت پاننگ خوارے؟ ننا نما موضوع بھاز بہترین موضوع اس تخانورے۔ جزاک اللہ۔ اور ہرا کہ نما مہمان تو نا، جی ہاں۔ او مہمان تا بننگ او داڑے تولنگ انتہائی ننکن اہم و مقام اسے، نن اوتے لائیو خننگ اسن ٹی وی ءِ۔ جی۔ اوڑان علاوہ رشتہ داری نا بارہ ٹی ہرا موضوع کہ نم تخانورے نا، جی۔ دانا کنا ذہن جہاں تک پائک نا۔ جی۔ اینو پگہ رشتہ داری صرف سانگ بندی اسکان محدود مسنے۔ بالکل۔ الہ ماری ہنانے، تاتہ ماری ہنانے، ماما ماری ہنانے۔ بالکل۔ نن تینا ہندا رشتہ غاتے اگہ مضبوط کین نہ، بالکل۔ تو دا رشتہ کرے بھاز اہم و مقام اسے۔ بس ای ہندا پاننگ خواہسک۔ بالکل ایوب جان، نم ننے دا ہم پابو کہ نما کہ ارے رشتہ دار آتتو تعلق امر ءِ، غم خوشی نا حوالہ ٹی کہ نم جاگہ اس کارے یا اوتتو تعلق نما امر ءِ، اینو پگہ نا معاشرہ ہندن ءِ تو ظاہر ءِ ننے سوال کروئی مریک، ننے معلوم کروئی مریک تاکہ ننے خوشی ہم مرے کہ مخلوق داسکان جوڑوک ءِ۔ نم تینا رشتہ دار آتتو انت نما تعلق ءِ امر ءِ، گڑاس ننے پارے ایوب جان۔ ننا رشتہ دار آتتون ہرا کہ تعلق ءِ نا، جی۔ ہرا ہیت ءِ کریٹکہ بالکل ہمو ہیت ءِ۔ جی۔ او کرے انت پارہ تے، ای کرے نما چینل نا توسط اٹی تینا منہ سنگت اسے سلام پاننگ خواہوہ۔ وعلیک سلام۔ کاشف سمالانی، حیدر سمالانی، ماسٹر صاحب سمالانی، جی۔ عبدالمالک سمالانی۔ جی۔ نما بھاز مہربانی۔ بھاز منت وار، بھاز منت وار۔ سنگت آک محمد ایوب جان کہ ارے نما ننا پروگرام نا حوالہ ٹی نمے سلام پاننگے، نن ہمو سلام ءِ نمے اسکا سر کینہ۔ شرفدار آک، زیباؤ مہمان نن تو ساڑی ءُ، کنا استاد ہم ارے اور او کہ ارے شرفدار آک نن تو کہ ارے ہمے کیسٹ نا زمانہ نا کہ ارے، نعت خوان اسے، تینا 50 سال ءِ تینا گدریفینے۔ دا اونا کیسٹ ءِ اینو انکا 25 سال کہ ارے، 25 سال کہ ارے، 25 سال مست ئنا کہ ارے، او ماشاءاللہ تینا کیسٹ ءِ ہمے ٹائما جوڑ کرینے۔ شرفدار آک، تو دا کہ ارے کیسٹ ءِ نمو بو، دا کہ ارے شیخ عبدالغنی چشتی صاحب نا کیسٹ ءِ کہ اینو آن 25 سال مست کہ ارے ہمے زمانہ نا تینا کہ ارے او کیسٹ ءِ ایلو کرینے، یعنی ریکارڈنگ کرفینے۔ نن برینہ شیخ عبدالغنی چشتی صاحب آن کہ ارے اسہ زیباؤ کلام اس بننگ خوانہ۔ جی شیخ صاحب۔ یا محمد مصطفیٰ، صلی علی، صلی علی، دین و دنیا نا شفا، صلی علی، صلی علی، یا محمد مصطفیٰ، صلی علی، صلی علی۔ بس رحمت رب کریم، بس رحمت رب کریم، بخت ملان کلانا۔ بس رحمت رب کریم، بخت ملان کلانا۔ یا محمد مصطفیٰ، صلی علی، صلی علی، دین و دنیا نا شفا، صلی علی، صلی علی۔ بے شک حبیب ربانا، بے شک حبیب ربانا، کل کرے او نا پنا۔ بے شک حبیب ربانا، کل کرے او نا پنا۔ یا محمد مصطفیٰ، صلی علی، صلی علی، دین و دنیا نا شفا، صلی علی، صلی علی۔ کل آ ارے او مہربان، کل آ ارے او مہربان، مسو ننا حاجت روا۔ کہ کل آ ارے او مہربان، مسو ننا حاجت روا۔ یا محمد مصطفیٰ، صلی علی، صلی علی، دین و دنیا نا شفا، صلی علی، صلی علی۔ اللہ، بھاز جوان شیخ صاحب، شرفدار آک، بھاز پیارا او کلام اس، یا محمد مصطفیٰ صلی علی، صلی علی۔ بے شک دنیا کائنات ہی جوڑ ای محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اوڑکے قربان، اوڑا لکھ کروڑ ہو درود مرے۔ نن صوب شام ننا ہندا مریک کہ نن اوڑا درود پیش کین۔ ای اسہ کال اسے نا نیمہ غا بریوہ۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ وعلیکم السلام سر جی، جوڑ تکڑس؟ انت حال ءِ کنا خواجہ؟ دیر ہیت کیسہ، ہراکا ہیت کیسہ؟ سر، ای ملک مجید بنگلزئی ہیت کننگ اٹ، سبزل روڈ آن۔ جی مجید جان، انت پاننگ خوارے ننا موضوع نا حوالہ ٹی؟ گڑاس تینا ہم نم ننے پابو کہ رشتہ داری نا تعلق آک نما امرو، اور ننا رشتہ نا اہمیت نا حوالہ ٹی نم انت پاننگ خوارے؟ سر، ماشاءاللہ، بھاز بہترین و بھاز جوانو پروگرام اس پیش کرینس۔ جزاک اللہ۔ نے او دا سنگت آتے است ئنا حب اٹ بخیر پاوہ۔ تول بخیر اٹ، تول بخیر اٹ کنا خواجہ۔ اور رشتہ کرے بھاز بہترین و بھاز جوانو گڑاسے، انسان تینا رشتہ غاتا ہمیشہ قدر ءِ کے، ہمیشہ خیال ءِ کے۔ بے شک، بے شک۔ رشتہ دنو گڑاسے، رشتہ غاتینا بندغ خیال ءِ کے، ہمے ٹائم ننا باوہ پیرہ بسنو، ہمو رشتہ غاک ننا اینو اسکا کامیاب ءُ۔ بالکل، بالکل۔ اینو رشتہ غاک ننا کامیاب افس، دا وجہ غان نن باوہ لمہ نا پسند ٹی رشتہ داری، ہندا وجہ غان ننا رشتہ غاک پین اسے بالکل، بالکل۔ اور باوہ، بالکل۔ نن رشتہ داری کینک، تینا باوہ لمہ نا پسند ٹی کینک، باوہ لمہ نا ہراڑے راز مریکک، اور رشتہ دنو گڑاس ہڑتوم آ کنڈ آ جوانی مرے، جی ہو۔ اودے اللہ پاک کرے، او داسہ پرغپک تا۔ بے شک، بے شک۔ اللہ پاک زندہ مسلمان رشتہ داری ہر قوم ٹی کرینن۔ بالکل۔ پنجابی تو کرینن، اوغان تو کرینن، براہوئی تو کرینن، ہر قوم ٹی کرینن۔ بالکل، بالکل۔ تینے یلہ کرک کہ نن مہاجرات تو قندھار نا، اوغانستان نا مہاجرات تو نن کرینن۔ بالکل مجید جان۔ اور اینو اسکا کس ناراض متنے۔ اسہ رشتہ اس ننا اینو اسکا ناراض مفک، یونس بھائی۔ اللہ پاک نمے خوش تخے، اللہ پاک نمے خوش تخے، اللہ پاک نما رشتہ تے مزید کرے خود کے۔ اللہ پاک کل رشتہ غاتے ننا کامیاب کے۔ آمین، آمین، آمین۔ اگر رشتہ داری ہر کس کے کس کیک، لیکن معلومات کے جوان، مسڑ نا کنڈ آ معلومات کیر، مار نا کنڈ آ معلومات کیر، ہمو رشتہ کامیاب مریک۔ جی ہو، بالکل۔ خاندان آتون کرک، خاندان خاندان ء۔ بالکل۔ بھاز مہربانی، اللہ حافظ۔ بھاز مہربانی، بھاز مہربانی مجید جان، بھاز گچینو گفتگو نم کریرے، بھاز گچینو کہ ارے ننے ہم تسرے۔ اسہ پین کال اسے نا نیمہ غا بریو۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ وعلیکم السلام، سدا سلامت مریس کنا ہیت۔ کنا خواجہ سلامت مریس، دیر ہیت کیسہ، ہراکہ ہیت کیسہ؟ سر، بابل جان بنگلزئی ہیت کننگ اٹہ، سریاب روڈ کوئٹہ غان۔ بابل جان بنگلزئی، تینا پروگرام اٹ نن نمے بخیر اٹ پانے، اور ننا موضوع نا حوالہ ٹی نم انت پاننگ خوارے؟ تول بخیر اٹ، اول تو ای نا منتوار اون، ماشاءاللہ، ہر جمعرات آ بریسہ، جمعہ غا بریسہ، لیکن ای بسنو اسلامی بھی سر پروگرام بس پہ صحیح پیش کیسہ، ماشاءاللہ۔ جزاک اللہ، دا نما دعا کو، دا نما مہر نے۔ زندگی تے اللہ سلامت کے، اللہ اندوانات بس نے، اللہ کام دائم کے سر۔ آمین، آمین، نم تو اوار۔ تو ماشاءاللہ خنان دا مہمان تینا بھاز نا خوش مسنو، صحیح صحیح نات بینفٹ ننے۔ جی۔ اینو ہیت کننگ اس نی سر رشتہ غاتا بارہ ٹی۔ جی۔ ای پاوہ کہ تینا رشتہ دار آتا، ای پاوہ کہ سر مٹ افک اصل آخا۔ توار نما کم ء، اگر نم دوبارہ ہندا ہیت ء تینا ریپیٹ کیرے، نن پاننگ خوارے۔ ہلو۔ جی، جی، توار نما بننگ اٹ۔ سر، نی انت پارس کنے داسہ؟ بابل جان، ای پاوہ ہرا ہیت ء کہ نم کریرے دوبارہ کبو، کنے اسکا نما توار مچے کم مس۔ سر، ای پاوہ کہ تینا رشتہ دار آتا کرے مٹ افک سر آخا۔ جی ہو، جی۔ ہراڑے کہ بندغ، ای پاوہ تینا رشتہ دار تو جوان مسک، کہ لو چار بندغ پین اودے جوان پارہ کہ دا تین پتین پہ جوانو۔ بھاز جوان، بھاز جوان۔ اگہ بندغ تینا رشتہ دار آتو تین پتین کہ جوان متو، ای پاوہ کہ اودے دنیا پائک کہ دا تین پتین جوان افسک آخا، ایلو تے جوان مفسر آخا۔ حقیقت، حقیقت۔ ای پاوہ کہ بندغ تینا رشتہ دار آتا خیال لکے، ارا ورا تا بندغ خیال لکے تو اوتے کہ صحیح ہے کنا۔ حقیقت۔ ٹھیک ہے سر، بھاز مہربانی۔ بھاز منتوار، بھاز منتوار بابل جان، نم ننے کال کیرے، نم ننے کرے، ننا پروگرام اٹ بشخ ہلیرے، ماشاءاللہ۔ اسہ کال اس پین ہلینہ۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ نما خیر کال کاٹنگا شرفدار آک۔ ای کنا کہ ہرا ارٹمیکو مہمان ءِ کنتو ساڑی ءِ، ای اوڑان ہم کہ ارے اسہ براہوئی ءِ کلام اس کہ ارے نمے اسکا سر کیوہ، انشاءاللہ نم کہ ارے بنیرے۔ است نما انشاءاللہ سکون مریک، انتئے کہ دا گفتگو، دا ثنا کرے اللہ نا حبیب نا ءِ، انشاءاللہ اوٹی کرے ننا مست کرے ٹنڈا مریک، نما مریک۔ شرفدار آک، برینہ اسہ کلام اسے نا نیمہ غا، محمد درویش قادری آن اسہ کلام اس براہوئی بننگ خوانہ۔ جی درویش بھائی۔ پن نا محمد اخس ہنینے سوانے آ خواجہ، زندگی خرینے پن نا محمد، اخس ہنینے سوانے آ خواجہ، زندگی خرینے پن نا محمد۔ دنیا ٹی بسنو بھاز انبیاء کے، کرے جوڑ خدا دا محمد کے دنیا۔ ہاں، دنیا ٹی بسنو بھاز انبیاء کے، کرے جوڑ خدا دا محمد کے دنیا۔ ننا نبی پاک کل آن گچین، ننا نبی پاک کل آن گچین، سوانے آ خواجہ زندگی خرینے۔ نا دیدار کے خواجہ است بے قرارے، چھیوانی بریسا نا انتظارے۔ نا دیدار کے خواجہ است بے قرارے، چھیوانی بریسا نا انتظارے۔ برک داسا خواجہ نے اللہ تینے، برک داسا خواجہ نے اللہ تینے، سوانے آ خواجہ زندگی خرینے۔ لکھ وار قربان ای نا مریوے، اللہ کے منظور نا شارا بریوے۔ ہاں، لکھ وار قربان ای نا مریوے، اللہ کے منظور نا شارا بریوے۔ پنل دا ارادہ است ٹی کرینے، درویش دا ارادہ است ٹی کرینے، سوانے آ خواجہ زندگی خرینے۔ پن نا محمد اخس ہنینے، سوانے آ خواجہ زندگی خرینے۔ ہرا ٹائما کہ ارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا ذکر مریک، اونا ثنا مریک، یقین کبو کہ است ٹنڈا مریک، است ٹنڈا مریک، تتر اٹ سکون اس بریک۔ اسہ کائنات نا کہ ہرا وجوہات کہ ہرا کائنات تیر کہ جوڑ مسنے شرفدار آک، تو ظاہر ءِ کہ اگر اونا نن ذکر ءِ کین، اونا پن ءِ ہلین، اونا ثنا ءِ کین تو کلیجہ غاک ہم یخ مریرہ، است آک ہم یخ مریرہ۔ شرفدار آک، رشتہ نا اہمیت، رشتہ خنرے، ہندن کہ تینا کالرز آک ہم کہ ننے پارہ، تینا زیبا انگا کہ ارے ننے رائے تے ہم ایترہ، زیبا انگا نالج آتے ہم تینا ایترہ، زیبا انگا کہ ارے علم آتے ہم ننے اسکا سر کیرہ۔ شرفدار آک، ننا رشتہ انت کہ کمزور مریک؟ بندغ صرف تینا عزت اور تینا انا نا وجہ غان کہ ارے، ہندا چکر ئٹی کہ ارے، ہمیشہ جوان سے جوان انگا رشتہ ءِ تینا کہ ارے گوئک۔ انت کہ گوئک، انتئے او تینا انا ٹی مریک، او پائک نہ بس ای اٹ۔ کنا رشتہ دار کس اف، ای اف، کنے آن زیادہ کس اف، بس ای اٹ۔ انت اس اگر او غلط مرے ہم، خواہ غلط مرے ہم، او ہندا پائک کہ ای اٹ، نہ ای صحیح اٹ۔ تو کن ہندا انا نا وجہ غان اور تینا عزت نا وجہ غان کہ ارے جوان سے جوان انگا رشتہ غاک شرفدار آک نن گوئنہ۔ تو رشتہ نا کہ ارے ہرا اہمیت مریک انسان، اور شرفدار آک اینو پگہ کہ ہرا رشتہ ٹی کہ ارے سچا مریک، ہرا مخلص مریک، ہرا انسان کہ مخلص مریک، سچا مریک رشتہ ٹی، اور او ہمیشہ کہ ارے تنیا سلک۔ شرفدار آک دعا ءِ اللہ آن، اللہ نا حبیب آن ہندا دعا ءِ کہ نم کہ ارے رشتہ دار آک کہ ارے اسہ ایلو تو کہ ارے جوان مرین، اسہ ایلو تو کہ ارے رشتہ ءِ نن جوان تخن۔ شرفدار آک ہندا کمزوری ننے ٹی ارے کہ نن اسہ ایلو ءِ کہ ارے درگزر کپنہ، اسہ ایلو نا کہ ارے ہمو تینا است ٹی کہ ارے ہمو ہیت ءِ تخنہ، ہمونا وجہ غان کہ ارے شرفدار آک نن کہ ارے رشتہ غاک ءِ تینا گوئنہ اور تینا خڑکی، تینا مضبوطی، تینا کل ءِ کہ ارے نن گوئنہ۔ تو شرفدار آک، رشتہ نا حوالہ ٹی کہ ارے ہرا نم پاننگ خوارے، نم ننے اگر کال کننگ خوارے یا، تو شرفدار آک، ای نمین اجازت کیوہ، بروکا جمعہ غا انشاءاللہ ولدا نم تو ملاقات مریک، اسہ جوانو موضوع سن ای تینا اور تینا پروڈیوسر جمال ترین نا نیمہ غا تینا کل شرفدار آک ءِ ہروک آک ءِ اجازت کیوہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔